چون ئەوەڵ بەیتا، منیش وەنو وە شێعرێ وە بەیتا، هەر کەس گەرەکشا نەگنۆ هەر پیمای، قورئانی کەرۆ سەرمەشق و ژیوای. بەڵام داخەکەم ڕۆ قیامەتی، من وێم مەحرومنا چا بەرەکەتی. بەڵام داخەکەم ڕۆ قیامەتی، من وێم مەحرومنا چا بەرەکەتی. چی دنیا ڕۆشن زەحمەت بی دیما، بازاندێ کاکە هونەر هەتیما. هونەرمەند مرۆ جا قەرزانی، چنی باڵاش و شێعر و گۆرانی. تا ڕوێ زیننەن تۆ پەرسە حاڵش، زانە چێشما چۆ هەناسەی کاڵش. شۆنو مەرەی مرە چراو یانانە، یۆ جە هامنۆسە و تارێخزانانە. مامۆسا جەمیل هەنگوین و شانەی، چی تووڕنا پلی و سیاوچەمانەی، فەرامۆش مەبۆ دەنگو جوانیت، بەزمو کەڵەکا و نواوە داڵانیت. هەیات نوەیەر تا تەختی سانی، واچە گران پەی حەسەن عومرانی. ئا کۆ بەرزی، ئا چەمە هانی، گرش لانێوە بە سیاوچەمانی. ماتڵ مەکەردێ واڵە و براڵە، سەرش بنیەیگی سوورە هەراڵە. سوورە هەراڵەی مەڕیا کەمەرش، ژەرەژ مەوانۆ جە دەور و بەرش. سوورە هەراڵە من نەموو باڵت، چونکە مەعلومەن پەشێوەن حاڵت. ناسما بێناز بوونی هەورامانە، من شێعری واتی، تۆ سیاوچەمانە. حەسەن عومرانی شاعرە دەیما، هەورامانەکەم وەفات بۆ پەیما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمەی خوا ئایش عەفوە کەر.